अरे अरुण, देख तो सरी गुड़, जी ने अपना से की थी बाजार से गुड़ ले आयो। चल अपन गुड़ ले ला। हाँ चलो भैया। अरे भैया, गुड़ काई भाव दियो? अच्छा गुड़, गुड़ 50 रुपए किलो। अच्छा भैया, 50 रुपए किलो है। तो भैया, ये देसी गुड़ तो है नी, पाउडर की मिलावट तो नी है इमें? अरे भैया, बिल्कुल देसी गुड़ है, बिल्कुल भी पाउडर की मिलावट नी है इमें। अच्छा अच्छा, बिल्कुल देसी है वो। क्यों भैया, यो गुड़ मीठो तो है नी? अरे भैया, गुड़ हमेशा मीठो रहे, कदी खायो नी है कई? अरे हाँ हाँ भैया, वो तो मजाक करने की आदत है बस, पर तम इको भाव सही से लगा लो यार। अरे भैया, रेट कम नी होएगो, देसी गुड़ है बिल्कुल, 50 रुपए किलो। अच्छा भैया, रेट कम नी होएगो, ठीक है तो फिर 1 किलो गुड़ कर दो। ठीक है भैया। ये लो भैया, 1 किलो गुड़। ले अरुण, इके रख ले। लो भैया, चला जाते भैया। आओ, ठीक है। चल अरुण। अरे थोड़ा जल्दी जल्दी चल, अपन ने गुड़ तो ले लियो है। चलो यार। हाँ, चलो भैया। भैया, भैया, पपीता ले ला नी अपन यार। अरे पपीता का खाएगो, ठंड में थारा सर्दी हो जाएगी। चल, अपनी सब्जी लेनी है। हाँ, चलो भैया। अब भैया ले जाओ, ले जाओ पपीता, ठंड में खाने में मजा आए। अच्छा। यो देख, यो यहाँ के किराना का सामान मिले सारो। हाँ भैया। तो चला जा। और वो देख, वहाँ के रोप है, यहाँ के जा। यो देख, भटा को रोप है यहाँ के। हाँ भैया। अरे भैया, भटा को रोप का हिसाब में दियो? 20 रुपए गड्डी थी। अच्छा भैया, 20 रुपए गड्डी थी, फिर एक दे दो। भैया देख तो लो, इतना बड़ा आम में नी मोरो ना आ गया, म्हारे अस लगे, इम के लगे, अपन इतने नहीं के लगे। अरे अपने कुआ पे गंज तो आम, क्या करेंगे कि ले चल के? रहने दे, लाओ दो भैया। ये लो। ठीक है भैया, चल। चलो। रुक जा, मिर्ची और ले ला। हाँ भैया। अरे भैया, मिर्ची काई भाव दी? 15 रुपए 250। अच्छा, 15 रुपए का 250? हाँ। तो दो मिला के 30 रुपए कर दो भैया। हाँ भाई साहब। लो। हाँ, कर दो। कर दो, पन्नी में पैक कर दो। भैया, हाथ नहीं, 15 रुपए की 250। लो। ये लो। चला है ने? हाँ, चलो। सुन अरुण। हाँ भैया। अब अपन ने पूरो बाजार कर लियो और अपना कन पैसा भी नहीं है, तो इन झोला के कहीं भूल मत जाए। और अगर अपन घरे बाजार करके नहीं चलेगा, जी अपने बहुत मारेगी। हाँ भैया, नहीं भूलूंगा, है ने? चल। हाँ, चलो। भैया, देखो सही, नेमा जी को यहाँ नी गरम गरम ब्रेड पकौड़े निकलता, अपन खा ला नी यार। अरे काई खाए ब्रेड पकौड़ा, अपन घर चल के रोटी खा लेंगा। भैया खा ला नी यार, आठ दिन में एक दिन तो आए अपन बाजार करने यार। हाँ चल, खा ले। हाँ चलो यार भैया। अरे भैया, दो ब्रेड पकौड़ा लगा दियो। हाँ भैया। 2 मिनट में दे रिया भैया। हाँ भैया। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। 2 मिनट भैया, 2 मिनट। हाँ जी। ये सभी कुछ है मेरे यहाँ के ब्रेड, और जगह देख लेना। अब कोई भी चीज़ क्या है, इनके कढ़ाई में जाएगी और नहा के बाहर निकलेगी। लो भैया। हाँ भैया। आप आइए। अरे अरुण भैया, ब्रेड पकौड़ा में मजा आ गयो, एक नंबर यार। हाँ, झट झट खा ले, घर चलेंगे अपन। हाँ भैया। तो हाँ, नेमा जी का ब्रेड पकौड़ा की बात अलग है यार। खा ले। भैया, चला? हाँ, चलो। चलो, चलो। लो भैया। भैया ओ। पैसा। हाँ भैया, धन्यवाद। ले चलो। आज तो मैं नी बाजार से लंबा लंबा भटा लेके आयो, जी का हाथ ने भरवा के बनवाऊंगा मैं। ला अरुण, झोलो दे तो। अरे अरुण, झोलो काँ है अपने बाजार को? अरे बाप रे भैया, म्हारे तो अस लगे जब अपन ने ब्रेड पकौड़ा खाया था नी, मैं भूलिया लगे। अरे थारे की तो रे, मैंने थारा से की थी नी, इन्हें झोला कहीं भूल मत जाजे। और अब तक कुण का ना कौन ले गयो होगे, और अपन घर चल के जी के काई मुंडो बताएंगा। हाँ भैया, अब म्हारे तो असा लगे, अपन घर चलांगा नी, जब जी अपने खूब मारे चप्पल चप्पल से। अरे तूने तो आज सारा बाजार को सत्यानाश कर दियो रे। तूने ब्रेड पकौड़ा खाने के चक्कर में झोलो वहीं भूलियायो बाजार को। वो जी काई थारे मारेगी चप्पल से, पहले मैं थारे जूता से मारूंगा। थारी तो रे। बाजार को झोलो वहीं भूलियायो। ए, बाजार को झोलो वहीं भूलिया। भूलिया। ए, आयो।